3 หรือ 4 แล้วเนาะ คือท่องขานนาคได้แล้วนะ 3 หรือ 4 สำหรับอันผู้ที่ว่าเป็นตาผ้าขาวที่ธุดงค์ไปนำ ไปครูบาสวัสดิ์นั่นก็ส่งลงมาเลย ลงมาได้แล้ว ตอนนับทีแรกมัน 7 พู้นแหล้ว บาดถึงเวลาจริงๆ แล้วมันสิเท่าใดเด้อ สิอยู่นำครูบาสวัสดิ์ ผู้ใดอันติดต่อได้ก็ติดต่อเอามาซะ มารวมโตกันซะ ตอนนี้มันมีอยู่ 3 หรือ 4 นี่แหละ ผู้เพิ่นตั้งใจบวชบ่กี่มื้อก็มีอยู่ นั่นแหละจั่งว่า แต่สิมาก็มาโลดนะเนาะ สิไปถ่านั่นถ่านี่เฮ็ดหยัง บ่ซั้นมันถูกลากไปก่อนเด้ บ่ง่ายปานใดเด้ มันคืออยากเฮ็ดอีหยังซะก่อนนี่เด้ แต่ว่าสิบวช กับประเภทว่าตลอดชีวิตครับ โอ้ย คราวเดียวพวกนั้น นั่นแหละ กะบวช กะบวชตอนหนุ่มนี่แหละ หาตอนแก่ไป ถ้าตอนแก่แล้วมันจำนั่นจำนี่ก็ยาก เวลาอยากไปเข้าป่า จาริกไปตามป่า ธุดงค์ตามป่าจั่งซี้ คนหนุ่มๆ มันก็สะดวก คล่องแคล่วว่องไวกว่ากัน คนแก่มันก็เทอะทะนั่นแหละ เป็นธรรมดา ผู้ที่ว่านั่นก็พากันมาซามื้อนี้ก็ดี เพราะว่าก็ประกาศไปสองมื้อแล้วล่ะ คือพวกนี้พร้อมอยู่แล้วก็เอาเลยเด้บาดนี่ บ่ถ่าเด้บาดนี่ บ่ถ่า มีเณรต้นมันก็พร้อมตะโดนแล้วเด้ เณรต้น เณรต้นแน่ แล้วก็ผู้ว่าถ้าท่องได้แล้วก็เอาเลยนะ การบวชก็เป็นของเฮ็ดได้ยาก แต่ว่าการปฏิบัติธรรมยากยิ่งกว่าการบวชอีก ขนาดเกิดเป็นคนก็ยากส่ำหนึ่งแล้ว ยังมาบวชนี่ก็ยากไปอีกแล้ว ปฏิบัติดีปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ก็ยากเข้าไปอีก แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้ยาก แต่เราได้เห็นแล้ว อย่าปล่อย จับให้มั่นคงเลย บ่แม่นความเชื่อ แต่ว่าเห็นตามความเป็นจริงเดียวคือคำสอนพุทธเจ้าเท่านั้นจริง เห็นตามความจริงเลย ธรรมคือความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความดับเป็นธรรมดานี่ จริงยิ่งกว่าจริงอีก เลยอภินิหารใดๆ ทั้งสิ้น คนมันเข้าถึงตรงนี้แหละ จักอะไร ผู้ใดเกิดผู้นั้นก็ตาย สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ ตะเว็นขึ้นยังตะเว็นตก กลางคืนกลางเว็นก็ยังมีแน่ มันเที่ยงบ่ล่ะ จริงบ่ล่ะบัดนี้ เนี่ย ความจริงเลย เกิดมาเนี่ย เฮาบ่เคยพลัดพรากจากบุคคลที่เฮาฮัก เฮาคิดถึงบ่ เคย มีไหม จริงไหม นั่นแหละ เคยป่วยบ่เนี่ย ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ ไม่สบายเป็นทุกข์ อันนี้ไหม จริงบ่เนี่ย นี่ไหม ความจริงไหม ธรรมะคือพูดถึงสิ่งที่มีอยู่ พูดถึงสิ่งที่เป็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิด สิ่งใดสิ่งนั้นก็ต้องดับ แตกดับเป็นธรรมดา พวกเฮาที่มีชีวิตเล็ดลอดอยู่เท่าทุกวันนี้นะ เห็นคนตายมาหลายแล้วเด้ นั่นก็คือความจริงบ่ล่ะ นั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิยอมรับ โดยบ่ขัดขืน โดยบ่สงสัย โดยบ่ข้องคา คือการยอมรับ ยอมรับนี่คือปัญญา เห็นตามความเป็นจริง เรียกว่าปัญญาคือความรอบรู้ในกองสังขาร สังขารคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อันเป็นเครื่องประดับประดาประกอบปรุงแต่งกันขึ้น เครื่องประกอบกันขึ้น แล้วก็ในสุดท้ายแล้วก็เสื่อมสลายทำลายลง นั่นแหละ ก็เห็นตามเป็นจริงจั่งซี้ครับ เกิดเป็นหยังก็ทุกข์ทั้งนั้น คนรวยบ่ป่วยบ่ ป่วย คนจนบ่ป่วยก็ป่วย นี่ความเสมอกัน เห็นบ่ ธรรมชาติ เสมอกัน บ่ว่าสิเป็นบุคคล สัตว์ สิ่งของ ตลอดต้นไม้ สายน้ำ และภูเขา แยกกันบ่ออกเด้ ความจริงคือเกิดขึ้น ความจริงคือเสื่อมสลาย ความจริงคือดับไป บ่มีสิ่งใดเป็นไปได้ดังใจที่เฮาอยากให้มันเป็น บ่เป็นไปตามความรู้สึกของเฮาที่อยากให้มันเป็น จั่งซั้นแหละ มองเห็นความทุกข์อยู่ในตนเองก็ได้ ก็เฮาทุกข์จากบุคคลที่เราพอใจนั่นเด้ ผัวกับเมียว่าฮักกันแท้ๆ เวลาบ่พอใจมันก็ยังมี ว่าอำนาจราคะมันกลบเกลื่อนไว้ ความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางทีแรก คบกันไปคบกันมา นี่แหละบัดนี้ความบ่พอใจกัน ถึงขั้นฆ่ากันตายเลยก็ได้ นี่มันบ่ธรรมดาเด้ ผัวกับเมียนี่เด้มันฆ่ากันหลาย พี่กับน้องอีกละบัดนี้มาฆ่ากัน แย่งขี้ดินขี้ดอนกัน แย่งมูล พุทธเจ้าเพิ่นถือว่าขี้ได้มูลนะ ของ ที่เราตถาคตได้คายทิ้งแล้วนี่ แย่งกันจังซั่นแหละ ให้เห็นความทุกข์ ให้เห็นความที่ตัวเองปรารถนา สิ่งที่ตัวเองปรารถนา สิ่งที่ตัวเองแสวงหา อันนั้นแหละคืออาการทุกข์ แต่ถ้าคนบ่น้อมเข้ามาหาตนสิบ่เห็นเลย เห็นแต่ความอยาก ความบ่ได้ดังใจ ความผิดใจ คนนั้นบ่ดี คนนี้บ่ดี ผู้ใดเฮ็ดให้ผลประโยชน์ตัวเองเกิดได้ ผู้นั้นดี นั่น ไปจังซั่นล่ะ นั่นแหละ จังว่าให้เห็นตามความจริงโลด สุดท้ายก็คือบ่มีผู้ใดเอาหยังไปได้จักอย่างนี่นะ แม้แต่ร่างกายตัวเองหวงแหนยิ่งกว่าสิ่งใดอีก รักใดที่จะเสมอด้วยรักตนมันบ่มีดอก ขนาดว่ารักที่สุดร่างกายตนเอง มีเครื่องประดับประดา งามเพียงใดเอามาประดับ เครื่องตกแต่งร่างกาย แพงปานใดก็เอามา น้ำหอมเอามา นั่นนี่เอามา สุดท้ายมันบ่ได้ฟังเฮาดอก มันก็ย่อมเป็นไปตาม ธรรมชาติที่มันเป็น เกิด แก่ เจ็บ ตาย บ่ได้เป็นดังที่ใจเราอยากให้เป็น บ่มีผู้ใดอยากแก่เด้ อยากเฒ่าได้อยู่นี่ แล้วก็บ่มีผู้ใดอยากป่วยอีก แล้วก็บ่มีผู้ใดอยากพลัดพรากจากบุคคลที่เฮายินดีพอใจซึ่งกันและกัน แต่ว่ามันบ่เป็น มันเป็นไปตามธรรมชาติของมัน มันเป็นของมันจังซั่น บ่เป็นอย่างอื่นเลย ไม่เป็นเช่นนั้น นะ ไม่เป็นดังเช่นที่เราอยากให้เป็น แต่มันจะเป็นตามธรรมชาติ มันเป็นเช่นนั้น ไม่เป็นอย่างอื่น มีความเกิดขึ้นแล้วเป็นธรรมดา มีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา แตกดับเป็นธรรมดา นั่น นี่แม่นความจริง สิ่งที่เฮาเห็นอยู่ ฮู้อยู่นี่ นั่น การใช้ชีวิต เลี้ยงชีวิต ก็ยึดหนทางแปดสายที่เพิ่นบอกไว้แล้วนั่นแหละ ความเห็นตามความถูกต้องตามความเป็นจริง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป ดำริ คือคิดขึ้นในขณะที่ตา หู จมูก ลิ้น กายกระทบในปัจจุบันขณะ ต้องเอาความจริงเข้าว่าเป็นหลัก สัมมาวาจา มันก็กล่าวแต่ความจริง นั่นแหละ สัมมากัมมันโต กระทำสิ่งใดก็ช่าง การกระทำ ด้วยจิตเจตนาเฮาล่ะเป็นต้นอยู่แล้ว ต้องเอาความจริงเป็นหลักอีก สัมมาอาชีโว เนี่ย เลี้ยงชีพโดยบ่ได้ไปเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อบ่เบียดเบียนผู้อื่น ก็คือบ่เบียดเบียนตนเองนั่นแหละ สัมมาวายาโม ความเพียรชอบประกอบด้วยความจริง บ่แม่นเพียรพยายามในทางที่บ่แม่น บ่จริง นะ เช่นการขอร้องอ้อนวอน แล้วพยายามที่สวดมนต์ขอร้องอ้อนวอน หรือทำพิธีถวายของสะเดาะเคราะห์ นี่คือความเพียรที่ผิด แต่ความเพียรจริงมันบ่ยากหรอก สัมมาสติ ระลึกนึกถึงแต่สิ่งอันใดก็ช่าง ย่อมมีสัจจะเป็นที่ตั้ง คือความจริงเหมือนเดิม สตินึกถึงแต่ความจริง จริงเกิดจริงตาย แล้วก็เวลาเฮาคบคนจังซี่ เฮาก็เอาความจริงเข้ามาเป็นเครื่องตัดสินใจตนเองแหละ มันก็เป็นสัมมาสมาธิ เป็นจิตตั้งมั่นของมันเอง ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นในความจริง ในความดี ตั้งมั่นไป ตั้งมั่นไปทางนี้แหละ ละออกให้เบิดความเชื่ออันใดที่มัน เป็นของพิสูจน์บ่ได้ ความว่าพิสูจน์บ่ได้ เอาง่ายๆก็ได้นะ คือจั่งเฮาทำบุญทำทานแลกของขอนั่นขอนี่ เคยได้หรือยัง ถ้ามันได้จริง บ่ฮู้ว่าสิเอาไปกองไว้ตรงไหน เพราะชีวิตตัวเองก็ไม่มีที่จะเหลือเอาไว้ เพราะของที่ได้มาทับตัวเองตาย จั่งซั้นแหล้ว บ่แม่นขอเป็นแต่เจ้าของผู้เดียว ผู้อื่นก็ขอเป็นเบิด นั่นแหละ เฮาจึงอาศัยพระปัญญา อาศัยความรู้แจ้งเห็นจริงของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องชี้นำชีวิต เป็นเครื่องเดินตาม ต้องอาศัยพระปัญญาของพระองค์เอง เพิ่นบอกไว้แล้ว บอกวิธีที่บ่ได้ยากเลย เพิ่นเฮ็ดมายาก แต่ว่าเพิ่นบอกเฮาง่าย นี่ ลมหายใจ นั่นแหละ การเห็นตามความเป็นจริงเรียกว่าปัญญารอบรู้ในกองสังขาร แต่ว่าการที่อยู่กับความจริงโดยไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายกวัดแกว่ง หรือนำเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา คือการอยู่โดยลมหายใจ คนที่ฝึก ลมหายใจไปแล้ว ผู้อยู่กับลมไปเลยก็อยู่ บางคนก็ไปตั้งอยู่ในฐานที่ตั้งแห่งจิต โดยใช้ความรู้สึก หรือจิตหนึ่ง หรือรู้สึกตัวทั่วพร้อมในความเป็นหนึ่ง เลยที่เฮาใส่หลักสูตรว่าทรงฌานเจริญฌานโดยการอยู่กับความรู้สึกนิ่มๆหน่วงๆตรงกลางหน้าผาก นี่ นี่เป็นเครื่องอยู่ เป็นวิหารธรรม เป็นเรือนแห่งใจ เรือนแห่งใจคือเรือนแห่งความรู้สึก คืออย่าเอาความรู้สึกหนีออกจากกายนี่เอง กายเวทนาจิต จิตเวทนากาย จิตก็คิดถึงกายนี่ คิดถึงความรู้สึกเจ้าของเองนี่แหละ นั่นแหละ ธรรมคือสภาวะความจริงที่เฮารู้แล้ว รู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจัง หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้ ถ้าเข้าไปยึดมั่น ถือมั่น เหมือนในความอยากได้ดังใจ มันก็เป็นทุกข์นะ เรียกเป็นว่าอนิจจังทุกขัง และอนัตตาเป็นของที่ไม่มีอยู่จริง ไม่คงอยู่จริง เป็นของชั่วคราวเกิดขึ้นดับไป นี่แหม นี่แหม ปัญญาเลย ทีนี้แล้วจึงหาเครื่องอยู่ เรียกว่าวิหารธรรมก็ว่า นั่นแหละ ชาพคุโร จงอยู่ในความรู้สึกตัวเองอย่างหนักแน่นและมั่นคง เนี่ย เรียกว่าชาพคุโร แต่ว่าเพ่งอยู่ในความรู้สึกแห่งตน อย่าหวั่นไหวก็ว่า เป็นเครื่องอยู่ นะ ฝึกไปเถอะ ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน ส่วนบุคคลที่ฝึกใหม่อาจจะสงสัยและกังวลเรื่องศีล บ่ต้องนำเข้ามา มันกังวล เวลาใดขณะใดที่เรามีสตินี่แหม นึกนี่แหม นึกถึงลมหายใจเข้าออก หรือผู้ใดที่ทรงฌานเป็นแล้ว หมายถึงเอาอาการปีตินี่ นิ่มๆหน่วงๆอยู่หัวเฮา อยู่กลางหน้าผากเฮานี่แหละ นั่นแหละ เวลานั้น บริสุทธิ์เลย บ่มีฮอดเจตนา แล้วถึงบอกว่า เพิ่นฝึกมายาก เพิ่นลำบาก เพิ่นโสตาย เพิ่นผ่านตาย แต่ว่าเพิ่นนำสิ่งที่ง่าย มาบอกมาสอนเฮา เพิ่นบ่อยากให้ลำบาก มึงดู คนที่ฮักเฮาที่สุดคือไผ พระพุทธเจ้าพุ้นล่ะ แต่ว่าเฮาเป็นหยังสิบ่ฮักตัวเองเนาะ และเอาไปฝึกเอา เป็นเครื่องอยู่ของเจ้าของเอง เฮ็ดจั่งใดก็ตายเบิดหน้าอยู่นี่ ตายแน่นอน ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลย นั่นแหละ เอา พอ